Ka munga nyara palula Jesunya palumpa nintintja tjuṯa kuḻuya mai ngalkula wiyaringkula anu ngura puṉu tjuṯatjarakutu ngura ini Kitjamanilakutu. Ka ngura nyara palula Jesulu Godala maṉkuraṟangku tjapiningi munu paluṟu Peternya tjananya nintintja kutjupa tjuṯa maṉkuraṟa wantikatira wangkangu, "Ngayulu mauṉṯalpa ankula Mama Godala tjapini, ka nyura ngapartji paṯaṟa nyangangka nyinara tjapinmaṯu." Munu paluṟu ma-pitjala puḻkaṟa tjapiningi Mamala, munu palulanguṟu pitjala tjananya nyangu kunkunpa ngarinyangka. Munu tjananya wankaṟa wantikatira piṟuku ankula tjapiningi, palu kunkunpaṯuya piṟuku ngaringi tjapilwiya. Palu Jesulu ngaṉmanytju nintingku kuliningi warmaḻa tjuṯangku palunya pitjala witintjaku munu paluṟu kulinu ngalya-pitjanyangka. Kaya mulapaṯu warmaḻa tjuṯangku tilitjarangku ngurilkatira wirkanu munuya ngalya-ilaringkula. Ka wati panya Judasalu tjananya nintilkatira ilawitiṉu Jesulakutu munu watjaṉu, "Mayatja!" Munu palulanguṟu Jesunya nyunytjuṉu. Kaya warmaḻa tjuṯangku nyangu, "Munta-uwa, nyangatjampal Jesunyampa." Ka Jesulu watjaṉu Judasala, "Maḻpa, nyaakun ngalya-katingi ngayuku mirpaṉtju tjuṯa, munun ngayunya nyunytjuṟa nintinu?" Kaya palulanguṟu warmaḻa tjuṯangku Jesunya witiṉu ma-katinytjikitjangku. Ka Peternya pikaringu tjanampa munu tjuḻa waṟa mantjiṟa pina waku kaṯaṉu wati kutjupa. Ka Jesulu watjaṉu, "Peter, tjuḻa palatja ma-waṉi." Munu Jesulu wati pina kaṯantja maḻakungku tjunguṟa palyaṟunguṉu. Kaya nintintja tjuṯangku nyangu Jesunya warmaḻa tjuṯangku witiṟa ma-katinyangka munuya nguḻu wililyaraṟa ankula wiyaringu. Kaya Jesunya kutju witiṟa ma-katingu.